یا بولان بیکری ہمیشیں۔ واجہ، شما ڈاڈ و جوڑے، واشے، برابر ہے۔ شکریہ، شکریہ۔ شما مرچی بولان دپا ظاہر ہے۔ اچھا، تو پروگرام ہے، اصلی منیر احمد دشتی ہمارا جیو واسطے پروگرام ہے، جیو۔ مروشی بیا ہے مراد محمد۔ اے واجہ، ویلکم، شما جاگہی شمکو۔ بیا، بیا۔ مراد محمد دشتی چوکے اتکا۔ اچھا، اچھا، بلے، بلے۔ ہاں، شاعر ہے، اندے وشی بلے، شاعر، بلے۔ شعر ہاں، لکھتا۔ زبردستیں بلوچی شاعرے، ماشاءاللہ۔ ہاں، ہماری چوکے۔ نامی گرامی شے۔ بس کا بگو مارا بات ہو کا بارے۔ ہاں۔ ابھی جان بیا، منیر احمد براتم بر بر مارا۔ ہاں۔ شر، شر۔ شر، شر۔ خوش بات۔ جے بے۔ جے بے۔ برو، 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 برو۔ برو۔ لانج آ گئی۔ ہاں، ہاں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ واجہ منیر احمد، ڈاڈ و واشے، تو برابرے؟ ڈاڈ و واشے، برابرے؟ ڈاڈ و واشے۔ ما تئی ہما وعدے پدا تو مارا ٹیلیفون کو کہ بیائے۔ مرچی مراد محمد دشتی چوک اتکا۔ جی، جی۔ او ما اتکیں، پروگرامے ایر کتا تو۔ اے واجہ پروگرام ملا جان ہے، ملا جاوید جان ہے۔ اچھا۔ کہ اے مرد لوٹاں چیز دشتا۔ ماشاءاللہ۔ واجہ مراد محمد چوکے۔ ہاں، اے بلاہیں ہستی چوکے۔ واجہ علی بخش۔ واہ، اسے جہاں تک کجا میں برات خوشی بھی۔ ملا جان خوشی بات، پورا بھی۔ بی بی، شر کتا، شر کتا، اے دل وشی ہے۔ تمہیں ہم لکھ منت کی شما ملا ہے، خوشی ہے۔ فرض بنی۔ کا شتا، ٹائم کا شتا۔ سرود بنجو ہے۔ واجہ، واجہ تری تو بنجو۔ بنجو جنے، جی۔ سرود جنگ نزانے۔ سرود جنے۔ بنجو ہے، ہاں؟ جی۔ بنجو ہے تو جنا گڑا کجا سکتا؟ بنجو ہے بلے۔ ہاں۔ بنجو تو پوچھتا ہی نہیں۔ ہاں، ہاں۔ بنجو سے، ہاں؟ ہاں۔ اچھا۔ بنجو ہے، ہاں، سے۔ سکھ کے تاریخ پر یاد نہیں۔ ہاں۔ بلے اندازہ۔ اندازہ مانے ورد گوشاں کہ تقریباً ارے دکان بول رہے ہیں، سو، مطلب کہ جگہ مدار یار۔ نوزدہ سد و ہشتاد و ہفت۔ 88 و 87 جی۔ سکتا۔ 87، ہفت و ہشتاد جی۔ من جنگ کمو بندات کتا۔ من شاگر میں ناکو کتا۔ آئی نام ناصر تھا، وہ بھی یکی۔ ہاں۔ واحد نام یعنی کم کم سوج داتی، بلے ہاں۔ ذات میں پتا شہران گھوم جتا۔ پتا شہران۔ وہ ما شہران گھوم چی ما گتا وہ۔ تئی پت شہر سک مارا دوست بیتگا، وشیں پربند شہران کا۔ گھوم جتا۔ سک وش، ماشاءاللہ۔ تو نظر شہران تو۔ ہاں۔ تو پروگرام تو جتا گو۔ ہمارے ساتھ شتگا، ما ترتا شتگا، وہ شاعری جو شتگا۔ شاعری۔ ہمارے ساتھ روان تو ما شتگا۔ ہاں۔ تک ہم جوڑا جوڑا۔ اے سیول شاعری وش پربستگا، ہاں؟ بڑا نام ہے۔ سیول من سک وش بیتگا، ہو؟ ما چوکیں بلوچانی ہمیں سازا کمو بجان۔ ساز پر رکھتا۔ پر رکھتا۔ ہاں، بیوار ہیں، ادھر نندن ہے، پتا، نندن ہے۔ ہاں۔ گپر تگرانی۔ واجہ گپر تگرانی ہے وہ۔ ہاں، منتوار، منتوار۔ سرودم پر۔ ہاں۔ تو چدا گوستے تو گلے لے جانے۔ یکسیں سری نا۔ ہاں۔